En este mundo globalizado, con visión de avances tecnológicos y desarrollo mundial, la naturaleza es vista como una fuente de recursos económicos y no como un todo que debe respetarse para la propia existencia de los seres humanos. Se talan árboles con fines comerciales. Se extraen minerales y otros recursos, dejando completamente desierta, desnuda y manchada de contaminación a la Pachamama. Este mundo se autodestruye. No les importa lo que puede pasar si se destruye la naturaleza. Solo les interesa el dinero y ganar fama inventando, descubriendo cosas, cosas que solo dañan la mente humana y su alrededor. El agua, sangre de la Pachamama, es abusada y destruida. Se agota el agua, se extingue el valor del agua, y su espíritu está llorando, llorando lágrimas, lágrimas que también se agotan, lágrimas que ya no parecen lágrimas. Chificha, cuentos y leyendas, recuerdos. También se dice que existe un gran secreto. La chificha morirá si se enfrenta con un arma derivada de su propia maldición. Un ejemplo claro de esa maldición es la planta chificha yura. Chifichata muskurkani. Y kanta mikurikurka. Ñukapash mari muskukushkani chifichata. Ushashka sachapi, ushashka kallpakurkani. Ha? Ñukapash. Muskunki. Ñukapash yanka sacha. Chakrata, shamukurka chakrata. Kanta mikurikurka. Ñukata. Manchanakunchu? Ñukapash ña sacha ukuta kallpakurkani, shinapi ña chificha katikushpa ñukata mikurikurka, llikcharini. Llikcharini, muskuytallata muskukushkani. Shinashpaka hatarishpa librota leekurkani. Leeshpaka, no sé, maypi, pipacha wasipi karkanipash. Leekushpaka, maycha punkuta imarukuchu ña paskamun, shinapi ña punkuta paskakushpa llukshirikuni, hayka llikchachishkanki. Tiuku, tiuku nikushkanki. Manchanayta muskuni. Cada hora muskuni imashpacha. Manchanay kashka, puñushunlla. Ñukapash mari kallpakurkani. Kallpakurkani kanpa. Shuk wasipa. Puñushunchik kunanka. Cobijata shitarkani, shukta muskukurkani, chayka wakankapak munakurkani. Ay, kumpankami kanta. Muskuyta muskushkanchik, antes wasipimi kanchik. Puñushunllachu? Ya. Kay muñecata ukllashpa puñuy, a ver. Eso. Eso. Ashta rikurka, hawa bichashun, kay yaya. Imashpashi Segundoka upalla, upalla purikunka? Payka warmita maskashina, payka warmita. Upalla purikunllami. Mikunkapak kayashpa tapuchina kanchik. Imashpa Segundo shina upalla, upalla, upalla purikurka, wakinpi muskushkapi hallukuna mikushkanka payta. Kayanalla kanka ña. Ari, ña shamuni, pagui mami. Para, te copa un kimichi. Copa un, copa un. Ay, qué café. Segundo. Ay. Parlay, parlay. Ñawpa tiempo parlashkashna, tiyakunki upalla, upalla, chifichakuna parlashkashna. Ñawpa tiempota parlashpaka chifichata parlay, mami. Ishkay wawa kashka warmi, ishkay wawa charishkakuna mari. Kanpa wawa solo mikunkapakta mañan. Kanpa wawata may panpakuna, may kushkuna, tawtakuna, kunan kay rato hichunka. Allimi. Hakulla turiku, tayta kishkama rishka yari, na kaypi kashka, mashkishmi, espantishan tiyari. Tayta. Tayta. Ña shamunkichik, yakuka ñami kunushka. Kayka tiya. Ari wawa, shina unda washamuna ucha. Kuya timpunkakaman, chaymi hakush. Kanta Mariano Grejone. ¡Amigo! Papakuna umachi tukurka. Turikupa mari kashka. Ñuka turikuta mari mikushka, imashna alli tiyakushkata mari kashka. Tullukuta, tullukuta. Tullukutaka markari, apari, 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 akushina, tapushpa, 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 pakakushpa, pakakushpa. Ña, shinashpaka, jila, jila maskashpa, rikukllapita ña Tayta Diospaman chayarishka. Shuk ruku, ruku, ruku taytakumi yaku librota karashpa sakishka nin, chay librota allchishpa, allipacha allchishpa, allchishpa charinkichik, sino kashpaka chay mundo enteropa yakumi chakinka punta, shinallata pukyukuna, waykukuna, lamarkuna, shina tukuylla, tukuylla chakinka, chaytaka ni pi shuwachun na sakinachu nishpa, shina tikri, tikri advertishpami karashpa, papakuman sakishka nin Belenda tukankapak. Rikshun, ruku, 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 ruku taytaku. Chayka, chay librotaka allipacha allchishpa, allchishpa charina kanchik nin. Si chay librota apakpika ña mundo entero yaku illa kidarinka. Kunanpi chay yakuta cuidana kanchik, imana kanchik, yaku tukurinka ninakun chayka. Chay librota si shuwachinchik, si yaku illa tukuylla gentekuna kidarinka. Kay papel hatun minishtirishka. Kay tukuylla mundo enteropi kayta tarishpaka kaypimi tiyanakun, rikunki. Kay kamupimi shuyushka kan. Kay imasha rikunki, kaypi imasha shuyushka, imasha rurashkakuna, nachu? Shina tiyanan, rikunki. Yaypi kanki. Allikuta rurarinchik, nachu? Doblashun. Shinakuta doblash tiyakunkami shinakuta, rikunki. Chaypi kayku churashun. Ya, yariya kanki, hatun yachpa. Ñukanchik kay mundopa yaku chakinkami. Kay allipacha minishtirishka, mutsurishkami kan kayka. Chaymanta kay pakakrinchik. Kaykupi tapashkalla kidarikun, hawa shinakuta, nachu? Kay hawapi yaya rumimi tiyan, shinakuta, nachu? Hakulla kunanka wasita, yariyanki, nachu? Machetewan shamushpaka maskankilla, tiyakunka kaypi. Haku, haku wasita. Espera, espera, no temas. Espera, espera, no temas. No te haré daño. Pero... No temas, no te haré daño. ¿Quién eres tú? Soy el espíritu del agua. Escúchame con atención. Tu padre protegió una hoja esencial para la vida de los seres humanos. Contiene una frase que da un poder especial para despertar a todos los espíritus de las fuentes de agua. Un tubo formado de una madera que es producto de la maldición que dejó la última vez que pisó este mundo la chificha. Esa madera se llama chificha kaspi. Debes proteger, no dejes que nadie se acerque. ¿Y por qué debo ser yo el que deba cuidar? El agua escasea en el mundo. Está cerca el regreso de la chificha. Cuando la cascada se seque, se abrirá un portal, traspasará y vendrá la chificha. ¿En verdad existieron esas chifichas? Debes apresurarte. Nadie cree en esas historias, creen que solo es un cuento, una leyenda. Una leyenda que forma parte de la cultura indígena, nada más. Debes apresurarte. Ve mañana mismo a la montaña y busca la madera que escondió tu padre. Y una cosa más, regresa a todas las personas que encuentres en el camino. Si todas las personas creen que soy un loco, nadie me va a creer si es que cuento eso de las chifichas y sobre todo del libro. Nadie me va a creer. Apresura, no pongas en peligro sus vidas. Siempre diles que no contaminen la naturaleza. Si sigue la contaminación, nos extinguiremos y la humanidad quedará sin agua, sin nada de agua, morirá. Cuando pase esto, las chifichas se apoderarán de este mundo. Pero por favor, también ayúdame para que todos me crean y todos hagan algo para proteger nuestro medio ambiente y cuidar el agua. Si no, sin el agua vamos a morir todos. Debes apresurarte, apresúrate mañana mismo a la montaña. Apresúrate. No dejes que nuestra vida se extinga. Confía en ti. Casi no tenemos lágrimas para pedirte lo que llamas. La poca lágrima que nos queda destruye y mata, porque es una mezcla de ácido y carbón. Otro día está nublado. Sacar la cámara, tomas unas fotos. Bueno, ya estamos llegando y se ve ese paisaje, tomamos unas lindas fotos de ahí abajo. Mira esa cascada. Se ve lindo, ¿no? Ajá. ¿Qué tal se ve? Bien bonito. Déjame ver a mí. Ajá, lindo, ¿no? Pero aquí hay todo, ¿no? Nos hemos recorrido un lindo recorrido. Hemos llegado hasta acá. Y aún nos falta por recorrer para arriba y va a tocar llevar estos recuerdos. Vení, mira. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué hacen? Aquí viendo unos paisajes. Oye, mejor no será guardar la cámara porque este man vaya a decirnos algo. Tienen que regresar. Es peligroso andar por estos caminos hoy día. ¿Qué, está loco? No. Él está loco. Seguro está loco. Sé que suena medio raro, ¿no? Chistoso a veces, pero estos días está cerca el regreso de la Chificha. Bueno, eso es una historia y nosotros no creemos en historias, ¿sí o qué? Claro. ¿Tú crees? No, para nada. Estás loco tú. Por favor, háganme caso, regresen. Mejor zafa. No, mejor záfate, loco, zafa, estás mal. Regresen, por favor. Mejor lárgate, oye. Por favor. Zafa, estás mal. Pero quedan advertidos. No, ya está, ya lárgate tú de aquí, no nos molestes. Ya guarda esta cámara y vámonos nosotros también. Caminemos rápido. ¿Qué vamos a estar oyéndole? Ese man está loco. Solo quiere que no nos vayamos a tomar unas fotos. Todo miente. Nada de eso es verdad. ¿Tú crees en esas historias que él nos dice? Nada, nada. No amaguen. Guarda eso, vamos rápido siguiendo a ese man. ¿Mayman shamunakun? La madre naturalezaka gulpi gulpi gente rikurishkata tikrachinki, ama urkuman chayachun nirkamari. Ya está arriba ese man, ve, vamos rápido. ¿Dónde, dónde? Ahí arriba, ve. Ajá. A este paso no vamos a alcanzar, mejor apuremos. Ya, vengan, vengan, más o menos aquí está la pisada, vean. No. Los ancestros dicen que aquí ha habido una mula gigante antes, cuando nosotros aún no existíamos, ¿ya? Y ha habido una pisada aquí y la otra ahí más arriba. Mírale, échale una foto, toma una foto para que te lleves de recuerdo. Este lugar se llama Pasubi, ¿no? ¿Puedes repetir? Pasubi se llama este nombre. Suena chistoso, ¿verdad? Bien chistoso. La pisada de la pata izquierda, ¿no? Y la otra huella está más o menos a 1 kilómetro y medio para arriba. O sea, les cuento esto para que el paseo no sea aburrido, porque ya nos cansamos, pero igual hay que ir sabiendo lo que ha habido en los tiempos pasados. Llévate de recuerdo una foto, trae esto, yo te ayudo a tener. Pero rápido, porque ya viene, ya se va a dañar el día y tenemos que llegar hacia arriba. ¿Creen esas historias? No, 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 no es necesario que crean, sino que yo les cuento lo que me han contado nomás. ¿No será que creíste en ese loco? No, no lo creo para nada ya. Vamos atrás de él y siguiéndolo para cogerlo. Gracias. ¿Qué tal está? Más o menos. Fría. Fría, muy fría. Tiene que ser fría, no ve que es natural. Muy fría es. Sí, dice que de esta agua salía el agua sagrada, ¿ya? Y aquí las personas tomaban, por ejemplo, las mujeres, o sea, hombres, cuando tomaban, por ejemplo, una mujer el agua, se comprobaba que la chica era virgen o no. Y si no era, pues es que hacía vomitar. Pero también tenía diferentes métodos, o sea, en energía positiva o negativa. Entonces todo eso, o sea, he sabido de esta piedra y más del agua. Bueno, descansemos aquí un poco. Sí, vamos a sentar y conversar un poco. Bueno, es un sitio de no creer, ¿no? Pero son las historias que nos cuentan. Entonces, uno ya se les cuenta a ustedes porque más o menos a uno te han contado. Ustedes comprenden, ¿no? Claro. Entonces es bonito saber, mientras uno, o sea, uno se viva, también hay que avisarle cómo han sido los tiempos que han pasado. Entonces, ahora en este tiempo ya no se oye tampoco esas historias. Entonces, más o menos eso un poco les explico yo. En esa cascada había una puerta que iba a abrirse en causa de toda esa destrucción de la naturaleza que ahora tenemos. Ya no tenemos las mismas fuentes de agua, los vertientes. Por ejemplo, ahora ya no hay los ojos de agua que antes había. Las grandes cascadas están secas, los grandes ríos se van disminuyendo, todo se está acabando poco a poco. Pero con el tiempo, así como pasa el tiempo, todo eso se va a acabar y todo eso ahora toca tratar de mantener para no tener esos problemas cuando pasen los años, ¿no? Vamos a hacerlo con ya ancianos de pronto. Sí, vamos siguiendo, ya hemos sentado, conversado y descansado. Vamos siguiendo otra vez este man que nos estaba viendo allá abajo. Ustedes siguen insistiendo que han visto perros, ustedes ya están volviéndose locos. No estoy volviendo loco, se llevé el... No has visto, no insistas. No, sí, sí. No has visto, no has visto nada. Yo también vi. ¿Tú también viste al perro? Sí. No, no lo has visto, usted solo es tu imaginación. Esperen, esta no es la huella que vimos abajo. ¿Cuál huella? Ah, no ves, en vez de siquiera ver esta huella que estábamos abajo viendo, tú te pones a pelear y ver imaginaciones que no son. Esta es la huella de la pata derecha, creo, de la mula que estábamos viendo abajo. Mejor comámonos nomás aquí y conversemos de esto. ¡Fósforo! Aquí. Te dije que trajeras el fósforo. Yo no tengo. ¿Tú tienes? ¿Tienes o no tienes? No tengo. ¿Usted? No. Yo sí tengo, parece que tenía. Ah, sí, aquí mismo está. Tú mismo has traído y no sacas rápido, ¿no? Solo quería ver si ustedes también traen algo. Cuando uno ha traído papel, tú no has traído nada. A más de eso te estás volviendo loco. Contigo no sé ni qué voy a hacer. Ya voy a tener dos locos porque otro loco está adelantando. Entonces ahora prendamos la fogata para almorzar. La hoja, la hoja. Ya creo que se va a prender, sí. Kichwapi rimaychiyari. Castellanopi rimankichika. Kichwapi rimaychiyari. ¿Mande? Nachu runakuna kankichiyari, kichwapi rimaychi. Chayma, shina rimay tukuni, mejor kichwapi parlana urmanchi. Parlashunllami kichwapipish. ¿Ushankichuyari? Panta pantalla ushani. Ushashka hawachari castellanopi parlashamuhunka, kichwapi na parlash. Panta pantalla ushani. Shinamantami rumitaka na urayman wakchayachirkani. Apami papel. Acá. ¿Kaychu papel? Ña tukurinmari papel. Rupachikpillata. Ña uta shamuychi, mikunkichi. Pagui. Kunushpanti mikukrini. Ari. Yarkawarka, atita atikrinillami. Puchukayta puchukrish, kankunata piñarin. Kushnirukupash ñukata tapanmari. Na, na, o sea, kayka, según uyashkanika, ñankunapi yankata ishpanlla nikpimi shina kushnika killpakta uyashkani. Ñanpi ishpanapi ishpanimi. Pero ñanpipachaka na, shuk ladokuman shayarina kan. Chawpi ñanpika na ishpanichu. Shinaka, imatash chay locoka hawaman paylla rirka ñukanchiktaka kidaynishpa. Shinaka mejor uta mikushunchik, katishpa chaypimi yacharinka imapash rishkata. Ama urmanki. Kampa tayta mamaka wawapuchu. Diga nana kukabita achkata apamushkani. Yarkawakllapita mikunapash tukurinma. Chay yapa achacharkuta mikunata yachanki. Chay chay. Aba tayma mikushka usa sinchi kan. Sinchi. Shina uchillarkush sinchirku kan. Kayshuk locotapish maskakrinara kanchik. Ya. Ninata pukuy ala. Ukuchuna mandankika, ña rinakushpaka kaytaka ña apagashpama sakina kanchik. Pero kanka ima rikunatata charinki, rinakushpa apagashunllamari. Kunanti hakuchik ninata wañuchishpa. Yakupish illanmi, ishpashpa wañuchiyari. Chayta kanwan sakini. Ishpashpa katimunki. O ishpahukta rikuchun munanki. Kaypillami yarirka. Kaypimi. Kaykupi tapashkalla kidarikun, hawashi ña utanachu. Kay hawapi yaya rumimi tiyan, ña utanachu. Rumipish tiyan kaypishta. Kaypi tiyakushka. Kaymi kashka. Kayllata. Kayka imata imachari aspishka aspishka. Chari. Creo que es un mapa. Es una estructura de una ciudad. Puntakunami kayta rikushpa purinkakarka. Son ustedes. Sí, ¿y tú qué haces aquí? Nada. ¿Y qué es eso? Nada. ¿Qué es eso? Nada. Imata chari? Uku rumimantami llukshirka. Nima na kanka. Ñuka ministini. Imata yari. Imata yari, Marcos, katimushka yari. Imatashi kayari. Ñuka chuparika maytashi rirka? Yawar kaypi tiyashka, pipa yawarshi? Ima yawarshi? Kaypi ñuka cámara kashka. Ñuka amigoka mayta rirka? Benedict! Ñuka panika. Blanca! Mayta kanki? Blanca! Benedict, Ricardo, mayta kankichi? Benedict, Ricardo! Benedict! Unay, unayta kaypi chinkashka purinika ña. Yarkaytapash yarkanmari, chiritapash chirinmari. De una vez chirin, ña na ushanika. Maytashi risha? Ñanpash chinkanimari. Chay ladota ñan rikurinka, pero rimaka chay ladoman uyarin, chay ladota rishalla mejor, chay lado pillapash tuparipapash. Benedict! Blanca! Mayta kankichi? Maytashi rirka? Gracias a Dios. ¿Y los demás? No sé, se perdieron. ¿Qué pasó? Qué extraño. Vayamos a buscar a sus compañeros. ¿Qué pasaría? Solo una nube tapó mis ojos y de pronto caí. Maypishi kani? Ñuka panikunaka maytashi rirka? Benedictpish maymanshi rirka? Maytapish mana ñan rinashnalla rikuriwan. Imashpashi kayman shamurkani? Pishi shitamurka? ¿Dónde cayó? Allá me caí. Y ya no estaba nadie. No sé qué pasaría. Qué extraño. ¿Cómo es que se llamaban sus compañeros? Se llamaba Ricardo y... ¿A dónde estará? ¡Ricardo! Esa caída me lastimé la rodilla. Ricardo era mi hermano. ¿Y ahora dónde estaremos? No conozco nada de este lugar. ¿Y ahora cómo vamos a regresar? Ojalá encontremos a los demás. Por acá ya no sé por dónde seguir. Vayamos por allá. Vamos. ¡Benedict! Por eso yo les dije que regresaran y no me hicieron caso. Pero yo solo vine siguiendo a mi hermano. Dijo que... ¿A dónde se iba? A mí se dijo que íbamos a ver las cosas que habían por aquí. Yo ya presencié eso. No sé en dónde estaremos. Por acá, selva, por acá, selva. No sé, no tengo nada para orientarme. Ahora debemos tratar de buscar a los otros nada más. Y tratar de buscar el camino. Ahora contésteme. ¿Por qué no me hicieron caso? ¿A dónde se dirigían? Dijo que había por arriba una antena y allá nos dirigían. Y ahorita, ¿en dónde estaremos? Pero creo que todo lo que predijo un espíritu se está cumpliendo. Yo principalmente vine a proteger esto. Un espíritu me dijo que proteja esto que contiene un papelito acá adentro. Dice que es libro de la vida. Por eso, solo por eso venía, para proteger esto. Sí, bueno, ustedes no me creyeron, pero el espíritu me dijo que en una cascada, cuando el agua se seque, esa cascada es como una puerta y se va a abrir. Entonces por ahí va a atravesar un ser, un demonio, no sé cómo, pero es de los cuentos. Chificha que le dice, dice que va a venir y creo que se está cumpliendo eso. Pero... Pero la Chificha no existe, y ¿de quién está protegiendo eso? Pero he tenido sueños terribles y creo que en verdad es porque un espíritu se apareció y dijo que era madre naturaleza y predijo todo lo que iba a pasar. La humanidad va a sufrir por el agua. Todos moriremos si no protegemos el medio ambiente. Maytashi rirka? Blanca! Ñanpash na rikurinka, mayta rinapash na tiyarka. Según me dijeron, aquí hay una frase que podría leer la Chificha y con eso puede llevar todas las vertientes de agua a su mundo. Y si lleva eso, este mundo quedaría sin nada de agua. Por eso me ha dicho que tengo que proteger hasta lo último. Creo que todo lo que me dijo se hace realidad y tal vez la Chificha me esté persiguiendo a mí principalmente. Quiere esto, pero tengo que protegerlo. Simplemente ustedes entonces venían a caminar nomás. Sí, a disfrutar de la naturaleza. Es bueno también, ¿no?, recorrer, pero proteger el medio ambiente, no destruir. Sí. Ahora los turistas hacen eso, ¿no? Hacen caminatas, dicen que les gusta el medio ambiente, respirar el aire puro, pero van a la selva y botan la basura, hacen fogatas y destruyen todo. Todas esas acciones hizo que volviera la Chificha. El ser humano ahora ya no recapacita sobre estas cosas. Vayamos a seguir buscando. ¡Blanquita! Blanquita. Ay, au. Ay. Blanco! Benedicto! Blanco! Mayta kankichi? Pita kankichi? Ñukamari kaypi kani. Pita kankichi? Ñukamari kaypi karkani. Kayshukkunaka mana rikurinka. Chinkarkamari. Ni pi na rikurinka, ni riksitapish na riksinika kayta. Mana riksishpallatamari ña rikurkani. Kayshukkuna ima tukurkashi? Ñuka tuparirkanimari kanpa paniwan. Mayta kaparka yari? Chaypimi tuparirkanchik, chaymantaka imachari shamurka. Ñuka urmakpi, umapi yankata imacha waktan yarirka, chaymanta unayta casi llakirishkani. Chayka kidakpi chaymantaka ña rikcharinkama illashkami karka. Na rikunika. Maytashi riparka? No sé. Maskana kanchik kunan. Maskarishunchik, ñukapa amigopash na rikurinka, Benedicto mayta rishka na yachanika. Imashina chay, ñukataka yanka imacha chaynikpi muntun shayarinakushkamanta yanka puyu ñawiman shamushpa yanka chinkachishpa shukpi haykata urmarkani. Chaypi kashpallatamari ñukapash shitarimurkani hawamanta. Por eso yo les dije que regresar. Ñuka tikraychi nirkani ukupillata. Maypicha karkapish. Mana kan. Kanka ima shutita kanki? Ñuka kashkatamari kani, kanka ima shutita kanki? Segundo, Segundo niwan. Segundo. Segundo kan. Mana ñanpash. Imachari urmaman. Mana. Maytashi rishun? Tikranallamari kashka ñukanchik ukupillata. ¿Quién eres? Pita kanki yari? Kayka kanpa amigopa ropatami churakushka. Ñuka amigotallatamari, kanpa kumpa wañuchishka. Pita kanki yari? Imasharkankita yari? Benedicto, imasharkankita? Ñuka amigota imasharkankita yari? ¿Qué le hiciste? Kaymari wañuchishka ñuka amigota. Kaymi wañuchishpa purikun yari. Chinkashkama ñukaka chusku killata kaypi purikuni, pita kankichi yari? Gentechu kanki? Gentemari kani, ña chusku killatami kay sacha ukupi kawsashka kani, na wasiman muyushashka, ñanta na tarishpami purikuni. Ñukanchikpash chinkashkami kanchik. Ñukanchikka kunanllami shamurkanchik, chaymantaka puyu yankata chinkashpa, puyu yankata tapashpa ñukanchikta yankata shukman apamurka, kaypi yankata urmarkanchik, chaymanta tuparirkanchik. Ñuka kumpakunawanmi chuskupurami shamurkanchik, chaymantaka ñukanchik shuk puestokupi tiyanakukpi imachari shuk puyu cuentashnalla yanka shamushpallami gulpi tukurikpi, ñukalla kidashkami kashna kuna horaska purikuni kay sacha ukupi, chinkashkami kani, pushawaychik. Pero imashpata kay pintutaka churariyakunki yari? Ñukapa amigopa pintumari. Imashpata yawarlla yari? Imasharkankita yari? Ña sacha ukukupi purikushpami ña pantalonkuna tukurikpimi ñukaka kashna purikushpami kashna ña yawarlla ropakuta tarirkani ñukaka, chaymi chirichishpa churakushpami ña purikuni. Krishpami kayanki, chay madre naturaleza nishkaka ninmi, ñukanchik gentekuna kay ñukanchikpa sachakunata ushashka maltratashkamantami ña yakupash chakishpa rikun. Chay yaku chakikpi shuk pakchapi, yaku chakikpika punku cuenta nin chay pakchapi. Chayta yallimuna ninmi chifichaka kayman ñukanchikta yakuta gulpi gulpi pukyukunata chakichinkapak. Chaymi kayta protegina nin, kaywan rizashpaka pukyukunata gulpi gulpi apashpa rinka paypa kawsakuk pushtuman. Chaymi kayta ñukaka ninanta protegina kani, chaymi purikurkani. Uyashkankichu yari chificha, chay chifichata nachu parlanka shukkuna? Chay wakinkuna, ñuka parlani, pero ñukataka lokomi yashpami nin, na kriwanka pipish. Chificha, chificha tiyashpaka payllatama ashtawan mikushkanka. Pita ñukanchik chay tiyakutaka yanka yallishpaka mikushkanka, payllatama gulpi wañuchishka purikunka, maskanama ñukanchik tukuyllata. Shuyankichik, kaypi rikuchikrini. Kaytamari ñuka tayta kurka, charikunki nishpa. Ñukanchikpash kayta maskakllatami shamurkani, ñukanchikpash kayta maskaymantami kashna tukurishka kanchik, shinaka kaychu kapan? Rikuy, kaykumi libro de la vida nishka kamumanta, shuk papelku, shuk pankakullami kayka, ashtawan, ashtawan mutsurishka pankami kayka. Rikuy. Ñukatapash rikuchiway. Kaytami chificha, kayta rikushpa kaywanka pukyukunata gulpi gulpi apanka nin paypa kawsak pushtuman, chayka ñukanchikka mundo entero kaypika yaku illami kidashun, yaku illaka chakitami chakirinka, yakuwan, yakumari ashtawan ñukanchikman kawsayta kukun. Chayman shamurkani kayman. Imata mikurkanki? Ñukanchikpish ñama yarkanakunchik, yachachiwaychik. Ñukaka kashnakukunata mikushpa ñukaka purikurkani. Kaykuta mikushpama kawsakuni, wañushkama kayman karkani. Kaykuta mikuychik, kaywanmi fuerzakuna hapinkichik. Mikuy, a ver. Kan mikukpira mikushun ñukanchik. Nachu ñukanchikta wañuchinkapa shina ninki? Pashtukishpa mikushunchik, ama kankunapi yarkachinkichik. Allimari kashka, maypita shinakukunaka tiyan yari? Maskanamari kanchik ña yarkaymantapash, ñamari wañurin. Kaypi shuk. Kuy, de veras. Allimari kashka. Ñuka mama maskashpa maykunapipash tiyan, na yankata taririnchu. Mikuya kan, ashtawan yarkachunka. Kanmari ashtawan yarkachunka. Fuerza hapichunmari ñukanchikka ña, chaymari karukunatapash ri usharin. Nishpaka, ima shutita kanki yari? Bernardo. Ñukaka Segundo kani, payka. Ñukaka Ricardomari kani. Chaypi pintuta tarirkanki, chaypi imata tiyarka yari? Nachu imapish rikurirka yari? Pintullachu karka? Pintullami kaypi kashkarka, yawarkunallami kashna kashkarka, rikuychi. Kayta llikishkamari, mana shinarkuwanpacha karkaka. Rikunki? Imashi karka. Payka allikuwanmari shamukurka, shamukuta rikurkani. Makankapak munawarkami ñukaka, paykunataka antiska tikraychik ninimari, na uyawan. Paykunaka asitari asiwashpa ñukata makankapashna churashpa na shamurka. Rikuy, chaymi nirkani. Tikrana karkankichikkuna. Ñukapa amigomari hakulla utya hawaman grabashpa shina tikramushunlla nikpimari shamurkanchik. Kunan hakuchilla karutami rina kanchik. Kaytana tiyan ashtawan ali. Maytaka ashtawanka ririnka nachu, chaykuta llukashpa yalishpa chay ladota yalinallata. Kayshukkunaka maypish purinakun. Kaparishachu? Kapariya. Ñuka panita. Nachu llakilla yarin yari kanpa panitaka. Ñukapa amigo wañushka ña, wañushkamari, chayka llakillamari. Wañushkamari kanka kashnaka. Kashna yawar hapakmari ñukapa rikuni. Ñuka panita por si acaso kaparikrinimari. Imashi wañuchirka? Chifichami kashkanka, shamushkankami ña, chay pakchaka ña chakishka kaktami rikurkani shuk viaje rishpa. Chakishkami, yakukuna kunanka ninantamari ña chakinakun ña. Comunakunapipashmari yakuka ña chinkarishpa rikun, yakuka ña ninantami falta rurakun. Chayma Chifichami shamushkanka. Blanca! Uyashunchik paylla. Imapash na uyarinka. Wañuchishkallata muyuchishka. Upash, upash. Imachari. Imachari, imachari. Uyarkankichichu? Imashi? Upash, upash. Chay nima uyarirkani, nima anchata uyarirkani. Upash, upash. Tayka na kaparinki, markuchari uyarikun. Ama manchaychu, manchanayachinkichikmanta. Na imapash kanka. Acha, oso. Kunan ima. Ñuka machitipi chinkarka. Ñukaka machitiwan karkani. Kaspita ima, kaspita ima. Maytashi rina? Benedict! Blanca! Mana uyarin yarin. Kayta ñanshinallaku rikurin. Ñukaka ña llakillamari sintirini, mana ñuka pani rikuriwanka. Purtapish ñana ushani. Tarirkankichu mikunakuta? Kayka mikunami yarin. Karay. Paymanrapish karashun yari. Kaykuta mikuyari. Pay, pay. Ala. Ay, ay, ay. Llapilla bulawankika. Mana rikurkani. Pakanki, ama rikuchinkichu. Wakta yarin, wakta. Ay, ay, ay. Ay, wawaychi, markuchari sarunki. Cuidado, Bernard, ay, aychi. Ay, ay. Ñukata shita sakirkaka. Pakanchi maymantapish wichi. Nanachinkaraka ña. Ña anchurirkama. Anchurirka ña. Hakuchi, utya. Kunanka ñantapish na tarinchik kunanka. Imashti kaypi puyuyta puñushunchik. Kaypi aseguro. Tutayakrikunata. Puñushunchiklla. Ñama tutayakrikun. Y tamyakrinma, kaykupima alli ña taparishpa puñunkapapash. Shutunakunchikllama, urkupika yanka purinakushpallata, muti mutimari urkukunaka. Maski puñupankichik shinachu? Kayta rikushpa kapankichik, shuwankami ñukata. Yaya, imapash uyarikpika cuidarishpa kashunchik, kulpillata. Pankakukunata ñukaka puñukrini. Ñuka hanllaka chiri chiri rikunatapish. Pishi kaparin? Ñuka panicha. Ricardo. Blanquitachu kanki? Yuyakunimi. Shamuylla, kaypimi kani. Maypita kanki? Pita kankiya? Kanta pushankapami shamurkani. Pero ñuka kumpakunapish tiyan, ñuka kumpakunata pushanami kani. Na, hakulla, paykunataka ña shuk pushankapa rirkamani. Pushankapa riparkachu? Pero ñukapa kumpakunatapash pushashpami rina kani, ñuka kumpakunata charinirama. Na, hakulla, chaymi ña shuk pushankapa rikrikuma wasimi. Shinaka pushaway. Ayaw, imata imashinki? ¡Segundo! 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 Rikchari, rikchari. Illanmari, Ricardo illan. Maymanchari? Manchanaytamari chirikushka. Ñamari puncha. Ricardo, maymanshi rirka? No sé, ñuka na sintishkanika, ñukapash tutama chirikun. Ñuka tuta hatari puñurkama. ¡Segundo! ¡Segundo! Achachay, maymanshi rirka? Haku maskashun. Ñawpay yari, chirikunmari ñuka. Ricardo. Ñuka tawnata apasha. Ricardo. Kayta haku. Ya, ya, hakulla. Ñawpay, ñawpay, katimushalla. Ricardo, maytak kanki? Pakakunki yari. Ricardo. Ricardo, mayta rishun ña? Maytashi rirka? No sé, maytashi rirka, kayta urayman manchanay hakamari, kaytarapish hawaman rishka kanashnallaka. Haku nishpama rina karka paypash. Puñukushpa manchanayta muskurkani. Ricardota chificha nishkarka. Ushashkata wañuchikukta muskuni, chayka manchari hatarirkani. Hatarikpika puñukushkami karka Ricardo. Berna, shamuy. Yawarmari. Alalay, kaykunapi cierto yari. Imarkushi shinarka? Alli rikuy yari, kaykunapi yawar. Ricardota wañuchishkari, ima kash cuerpoka? Rikuy, kashna yawarkuna yanka rishkallamari. Maytashi rirka? No sé, ñukaka. Ñawpaman maskankapa rishun. Na, ñukaka na rinayanchu, ñukataka ushashka manchanayan yawarta rikushpa, ñukaka rikrinillami. Haku, hakulla ñukaka. Haku. Rinima, rinima ñukaka. Haku maskashun. Ricardo. Berna, tigramuy. Ricardo. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Cóndense. Ala, kayka ñuka kumbakunapa pintumari. Kaypima kaykunataka gulpi mikushka, razónma na tarish purishkani. Kunan de gana chayshuk kumbatapish sakishpa shamushkani. Tigrashalla, maypishi ñukapa. ¡Berna! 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 Segundo. Segundo. Berna. Imashkata kanki yari? Berna. Imasharka yari, hatari. Yari, yari. Pita imasharka yari? Chificha purin. Kanta, kanta, chaynipimari ñukanchik kumbakunata gulpi wañuchishka kashka, kanta de gana sakishkani yashpamari kutin tigramukurkani kanpaman. Chificha purikun. Kayta, uyanki. Kayta cuidanki. Ama kichuchun sakinkichu chifichaman. Kaytachu cuidasha? Kayka ninan mutsurishkami. Kayta chificha kichushpaka, gulpi, gulpi yakuta apashpa rinkami kayka. Gulpi gentekuna yaku illami kidanka. Ya. Cuidanki, apanki. Ya. Uyashama. Apanki, kallpay, ñami shamukun chifichaka. Ñuka kallpay, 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 kallpay. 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 Despierta, despierta. Ven conmigo. Ven conmigo. Has pasado la prueba. Te has entregado por completo para proteger la madera, proteger el agua. Ven conmigo. Ven conmigo. Imashtimi kayshuk kumbaka ama ni kay kaspitaka kichuchun sakinkichu, cuiday nishpami nirka. Maypi ushashkakama ñuka cuidashpa katisha, maypi na ushashpa ña ushankakama defendina kani kaytaka. Ñukapamari kayka, imapata munanki ña? Apamuy, ñukami ministini. Proteger el agua, no se necesita que haya maderas con poderes especiales. Simplemente la actitud de cada ser humano hará o deshará este mundo. Yo soy tal vez menos importante que los deseos de los seres humanos. Los espíritus sentimos amor igual a ellos. Cultivamos y regamos amor por todo el mundo, a todo lo que existe en este mundo, sin esperar nada a cambio. Ahora, aunque el amor permita sacrificarme para dar cada día, cada instante, la vida a un ser, ya no podré, porque me agoto. Las acciones negativas contra la naturaleza me destruyen. Estoy enferma. Me extingo poco a poco. Con tanta contaminación, quizá me extinga por completo. Cuando pase eso, también se apagará la vida de todo ser viviente en este mundo. Esto pasó, esto pasó en mi vida en la tierra. Ahora estoy aquí. En verdad, la Pachamama llora, la naturaleza llora, el agua se extingue. Hemos alterado la vida que tenían nuestros antepasados. Se pierde la cultura, tradición, idioma, vestimenta. Se pierde la vida. Ahora, ahora solo hay vanidad, violencia, orgullo y mucha contaminación al medio ambiente. Ya no creemos en los espíritus, dioses naturales. Ya no valoramos la vida, la vida que nos brinda el agua.